Kembali lagi di channel kita, channel Studio Kasama. Di mana pada amambia hari ini kita kedatangan tamu spesial. Ya, kita masih bersama Bang Cuek. Halo, Bang. Halo, halo. Ya, bagaimana, Bang? Tamu kita hari ini cukup menyenangkan. Sangat menakutkan, Bang John. Hampir-hampir masuk rumah tadi ini banjir. Iya, iya. Bagaimana tanggapan Bang Cuek tentang banjir sore hari ini? Ya, sangat menakutkan, Bang John. Seperti yang saya bilang tadi, Bang John, hampir masuk rumah. Hampir masuk rumah. Ya, mudah-mudahan tidak sampai nih, Bang John. Ya, amin, amin, amin. Kita doakan bersama semoga Kota Bima ini damai selalu. Amin. Dan di sana juga lagi ramai, guys, di jembatan. Dan di sini ada ibu kita. Kameramen, kameramen, sini, sini, sini. Tolong, ya, tolong, katakan sesuatu. Ya, Bibi Sina. Bune ja kesan pesan ita mai mbere ake ke? Au di raho ita ade mai kai mbere ke? Irae, aina mai mbere, Ruma Tala e. Iya. Kasi ta ade mu e. Amin, amin. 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 Ya, ini adalah orang tua dari saudara kita, Satria Adi Saputra atau Bojes, salah satu aktor yang difavoritkan. Ya, di sini dia. Come on, come on, come on. Iya, Satria. Ya, ini dia. Satria, ya. Bune ja menurut nggomi, cina, mbere ake ke? Bukan gitu, saya mata keras suara. Yo, saya lagi karaso. Ya, de au ku tanggapan mengenai mbere ake? Nuntu nggomi de. Ramo, mantap piti kampi si. Piti kampi harapan e. Yo. De nggara ndake si, au ku di nggahi di pemerintah doho e? Usaha keras solo doro ka. Apa mai li sara lo rasa dana e. Laka kun piti ede ni. Ya. De ndake taho ndake 10 dou mpa bune nggomi, bune nggahi presiden ma ntoi re, kasih saya 10 pemuda akan saya guncangkan dunia. De ndake 10 bune nggomi ake, Satria, ira lai ba nggahi. Lelo dunia, lai mengguncangkan, lelo. De nggara ndake ncau si, siap-siap kameramen. Nggara ndake ncau si ira kombi hadir bauku.